اے ساں گھر تکو تے اس گھرے نال بالکل منگلا ڈیم نا پانی لگا، تے باقی اے ساں روڈ تکنے سو، روڈ جڑی ہے نا جی، او تے بلاک ہوئی گئی۔ جڑی عوام اتھے اچھنی ہے یا جانی ہے، او اپنے اتھے موٹر سائیکل، گڈیاں کھلائی نا، تے جدھر انہاں جانا ہے، او جانے۔ جی، اے محلہ جڑا ہے جو اے اوناہ راجگان ہے، اس بالکل نال اس ویلے پانی لگا۔ اے ہن اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبنا پیا، ہور پانی تھوڑا جہا اوپر چڑھیا نا، تے اے جا علاقہ ہے جی، گاؤں ہے نا، اے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی جاسی۔ باقی او پاپا ہور جائی رہے، چاچا ہور جائی رہے، او اتھوں عوام کی کڈھنے آستے جائی رہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر آں ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او منگلا ڈیم نے پانیاں نے کنارے موجود ہاں۔ او علاقہ کہڑا ہے جی؟ او ہے اوناہ راجگان۔ اگے اساں کی کافی علاقے چیک کرائی رہے ہیں جی منگلا ڈیم نے، جڑے متاثرہ سن، جس وچ پوٹھا وی ہوئی گیا جی، چھپڑا وی ہوئی گیا، موہڑا کنیال وی ہوئی گیا، سملوٹھا وی ہوئی گیا، رائے پور وی ہوئی گیا، تے کلر وڑی وی ہوئی گیا، تھنپال وی ہوئی گیا، اور جڑے جڑے بھی علاقے ایسن جی، سارے اساں تساں کی چیک کرائی رہے ہیں۔ تے اج اساں ڈڈیال سو باہر نکلتے ہیں تے تھوڑے جے اگے آئے ہیں، تے اے جا علاقہ اساں چیک کرائی رہے ہیں جی، اے ہے اوناہ راجگان۔ اوناہ راجگان جا علاقہ ہے نا جی، او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر آئی گیا۔ تو او پار ساں تکو ہے، تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے گھر۔ اے گھر جڑا ہے نا جی، اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل اس ویلے اندر ہے۔ نال ہی اگر تساں تکو ہے، تساں کی نظر اچھنے ہوسن بوٹے۔ اے بوٹے سارے جڑے ہیں جی، تساں تکو ہے اگر غور نال، اے سارے لمے پے ہوئے، سیدھا کوئی وی نہیں کھلتا ہویا۔ پانیاں نا اتنا پریشر سی ہے، راتی جھلیا جھکھڑ، جھکھڑاں نے پریشر نال پانی چلیا، تو او بوٹے جڑے ہیں جی، سارے لمے پے ہوئے۔ بوٹیاں ساں رخ تکو ہے، جا رخ ہے نا جی، او اس سائیڈ ہی ہے، یعنی کہ ادھر ڈھٹھے۔ اگر تساں یقین نہیں اچھنا، تو اے ساں تکو ہے، تو اے ساں کی بوٹا نظر آئی رہیا سی۔ اے بوٹا جڑا ہے نا جی، اے وی لما پیا ہوا۔ اک سائیڈ اس نی کھلتی وی ہے، تے دوسری سائیڈ جڑی ہے نا جی، او لمی پئی ہوئی ہے۔ او بوٹا اگلا ساں تکو ہے، او وی جڑا ہے نا جی، او وی لما پیا ہوا ہے۔ سارے نے سارے بوٹے جڑے ہیں جی، او لمے پے۔ اے بھی بوٹا ساں تکو ہے، تے اے وی لما پیا ہوا ہے۔ راتی بارشاں نال اتنا طوفانی جھکھڑ ہویا نا کہ اے بوٹے جڑے ہیں جی، پانیاں نا پریشر برداشت نہیں کری سکے۔ فیر اے بوٹے جڑے ہیں جی، او سارے لمے پے گئے۔ پانی اگر ساں تکو ہے تو پانی جڑا ہے جی، اس ویلے اوناہ راجگان جڑے گھر ہے نا، انہاں نال بالکل اس ویلے لگا ہوا ہے۔ اے جڑا علاقہ ہے سی جی، سارا ساں تکو ہے دیہاتی ماحول ہے۔ اتھے بوٹے شوٹے، چھاماں آلے بوٹے سن، اے ساں تکو ہے، اے جڑے بوٹے سن جی، اے پھلاں آلے بوٹے سن۔ اس ویلے انہاں پھل تو تساں نظر کونی آئی رہیا سی، پھل ذرا بوٹے ڈھٹھے، نال ہی پھل ہی ڈھئی پیا۔ اے ساں اگر تکو ہے، تساں پچھے نظر اچھنا ہوسی اے گھر۔ اے گھر ہے جڑا ہے نا جی، او تے رہائشی ہے۔ اے وی اس ویلے پانیاں نے اندر ڈبیا ہوا۔ باقی او پار ساں تکو ہے، تساں نظر اچھنے ہوسن مچھیاں والے جڑے، ہن پتہ نہیں مچھی بائی وی ہے یا کیا، اس گلاں تک نہیں پتہ۔ باقی اساں تکنے ہوسو، پار ساں کی نظر اچھنے ہوسن کیلیاں نے بوٹے، دریکاں نے بوٹے، سفیدے نے بوٹے، اے نال ساں بوٹا تکو تاں اے جا بوٹا ہے سی جی، اے امبے نا بوٹا سی ہے۔ او وی اس ویلے پانیاں نے بالکل اندر ڈبیا ہوا۔ گھر جڑا ہے نا جی، او وی اس ویلے پانیاں نے اندر ڈبیا۔ اسی جڑے بوٹے وی ایسن، چھاماں آلے پھلاں آلے بوٹے ایسن، او سارے اس ویلے پانیاں نے اندر ڈبی گئے، بلکہ ڈھئی پے۔ اگر تساں یقین نہیں اچھنا تو اے ساں تکی سکنے جی، اے ساں بوٹا جڑا نظر آئی رہیا، اے امبے نا بوٹا۔ تے باقی اے نال ساں اگر تکو تاں اے سریں نا بوٹا، تے نال ہی ککرا نا بوٹا، او وی لما پیا۔ کوئی بوٹا اسی چ بچیا کوئی نہیں۔ باقی جڑا گھر ہے سی، اس نیاں دیواراں جڑیاں ہیں نا جی، او وی ڈھئی پیاں۔ تے باقی اے گھر ساں کی نظر آئی رہیا سی، اے گھر جڑا ہے نا جی، پانیاں نے اندر ڈبیا ہوا۔ نال ہی اے جڑا ہے سی نا جی، اے راستہ سی ہے اگے گرائیں وچ، ایہہ روڈ جانی سی ہے، مین روڈ سی ہے۔ اے اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہے۔ اتھی اساں اگے جانے آں تے ساں کی چیک کراں تے گھر تے گھرے نال اس ویلے بالکل پانی لگا۔ تے باقی اے ساں اگر تکو ہے تے ساں کی نظر اچھنی ہوسی اے مین روڈ۔ تے مین روڈ وچ اس ویلے منگلا ڈیم نا پانی آیا ہوا ہے۔ تے روڈ جڑی ہے نا جی، او تے بلاک ہوئی گئی ہے۔ کوئی ٹریفک ادھر نہ اچھنی ہے تے نہ جانی ہے۔ باقی اساں تکنے ہوسو موٹر سائیکل جڑے ہیں جی، او موٹر سائیکل سارے اتھے ہی کھلائی تے اگے پچھے جانے۔ اے ساں گھر تکو تے اس گھرے نال بالکل منگلا ڈیم نا پانی لگا۔ تے باقی اے ساں روڈ تکنے سو، روڈ جڑی ہے نا جی، او تے بلاک ہوئی گئی۔ جڑی عوام اتھے اچھنی ہے یا جانی ہے، او اپنے اتھے موٹر سائیکل، گڈیاں کھلائی نا تے جدھر انہاں جانا ہے، او جانے، کیونکہ روڈ تے بلاک ہوئی گیا، اگے راستہ رہیا کونی، اگے جا جاسی اے، او پانیاں چ ہی ڈبسی ہے۔ باقی تساں اگر گھراں نی صورت حال چیک کرو تے گھراں نی جی صورت حال ہے جی، او تے بالکل خراب ہوئی چکی ہے۔ او جی خراب ہوئی نا، او انہیں ہوئی ہے اس منگلا ڈیم نے پانیاں نال۔ تے باقی اساں تکی کنو بوٹے جڑے ہیں جی، او تے لمے پے ہوئے، ڈھٹھے ہوئے۔ تے انہاں جا رخ ہے نا جی، او وی ہک طرف ہی ہے، دو سائیڈاں نہیں ہے۔ اے ساں گھر تکو تے گھرے نا راستہ جڑا ہے نا جی، او تاں چلو باہر ہے، تے باقی گھر جڑا ہے نا جی، او تاں تقریباً سارا پانیاں نے اندر ہے۔ انہاں نے اندر ہن ذرا سیم شیم جانی ہوسی ہے، بلکہ میں تاں آخنا زمین نے اندروں ہوئی نا پانی انہاں نے اندر جانا ہوسی ہے۔ باقی اساں تکو سارے موٹر سائیکل جڑے ہیں جی، او اتھے ہی کھلتے ہوئے۔ باقی اساں اتھے ہی پینے آں، تے اگے گرائیں چ جلنے آں۔ تے اے ساں تکو نا بوٹے جڑے ہیں جی، پانیاں نے پریشر نال اسے بھجے نا، اسے بھجے نا۔ میں تاں ریزہ ریزہ ہوئی گیا، انہاں نے اندر وی کجھ نہیں رہیا کہ بندہ انہاں کی کٹھیاں کرے تے گھر جائی تے اگ بالے۔ تے اے جا جھکھڑا نا بھجا، ذرا اس نی عمر جیڑی ایسی نا، او وی کافی سی ہے۔ تساں تکی گھنو بوٹا کتنا خراب ہے۔ او جیڑے بوٹے ایسن نا جی، او تاں نویں سن، تازے سن۔ او وی پانیاں نا پریشر برداشت نہیں کری سکے۔ ذرا تساں پتہ ہے جا بوٹا ہونا نا جی، او صحیح طاقت آلا ہونا ہے، جانی آلا ہونا ہے۔ بھائی، اسے پانی تھلیوں اپروں جھکھڑ جھلیا، تے فیر او نہ تھلیوں پریشر برداشت کری سکیا، نہ اپروں کری سکیا، تے فیر او ذرا بھجی گیا۔ یہ گھر جیڑا ہے نا جی، او رہائشی ہے۔ اے ساں تکی سکنے ہو، مرغیاں ساں کی نظر آئی رہیاں سن، باقی اساں تکنے ہو کپڑے شپڑے وی اتھے پے جیڑے نا دھوئی تے اتھے سٹے۔ باقی اے ساں تکو نا، بوٹے پھلاں آلے، چھاماں آلے، ہر بوٹا ساں کی نظر آئی رہیا سی۔ باقی اساں تکنے سو ساں کی نظر اچھنا سی، مال ڈنگر واسطے اتھے سسٹم انہاں بنایا ہوا ہے۔ تے باقی او پار اساں تکو تے ساں کی نظر اچھنا سی منگلا ڈیم نا ایریا، تے منگلا ڈیم نا ایریا اگر تساں تکو تے ساں کی نظر اچھنیاں سن کشتیاں۔ اے نال اساں تکو ہے، تاں ساں کی نظر اچھنا سی کرکٹ گراؤنڈ ہونا۔ بچے شچے اتھے کھیلی رہے، انجوائے کری رہے۔ اگے آیا تاں اساں تکو نا دیسی بتکاں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بتکاں آں۔ انہاں نی تاں میں آخنا موجاں ہوئی گیاں۔ ذرا تساں کی پتہ بتکاں جیڑیاں ہونیاں آں، او تاں پانیاں نے اندر ترنیاں۔ اے جیڑیاں نے جی بتکاں منگلا ڈیم نے پانیاں وچ ترنے واسطے، انجوائے کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں تاں آخنا پوری فوج ہے جی، پوری فوج ہن جائی رہی ہے منگلا ڈیم نے پانیاں وچ انجوائے کرنے واسطے۔ کٹھیاں ہوئی جاؤ، کٹھیاں ہوئی جاؤ، کریا نا دو گروپ نہیں بنانے بالکل۔ لو جی، تساں تکو کسا ترنیاں بتکاں۔ اے جی بتکاں ہونیاں نے جی، انہاں کی قدرتی طور پر سسٹم دتا گیا، بتکاں جڑیاں پانیاں چ تری سکنیاں آں۔ تقریباً ہر پرندہ، ہر جانور ہی تری سکنا، پر بتکاں جڑیاں ہیں جو تساں کی پتہ ہے پانیاں چ ہی رہنا پسند کرنیاں اور پانیاں نے اندروں اے کیڑے شیڑے کھانیاں، ڈڈو شڈو کھانیاں آں اور اپنا پیٹ پالنیاں آں۔ اے ذرا خشکی آلا وی پرندہ ہے اور پانی آلا وی پرندہ ہے۔ ہن اے جیڑیاں گھرے آلی سائیڈ، او پار انہاں نا گھر ہے، گھروں شروں انہاں کوئی دانے شانے تے کھانے ہیں۔ بتکاں کی گھر بھیجیا، بتکاں گھر جانیاں کون سن۔ ہن اساں تھوڑے ہور جے اگے آئے آں، تے اتھے جیڑا ایریا آیا جی، او سارا منگلا ڈیم نا ہی ایریا ہے۔ مچھوا اک سو اک لگا ہویا اتھے، اک ادھر لگا ہویا مچھوا، اک ادھر مچھوا لگا ہویا۔ ہن ساڑے چاچا ہور لگے، پتہ نہیں کہہ کری رہے، جال بنی رہے یا کہہ کری رہے۔ السلام علیکم چاچا، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اور سناؤ، کہہ کری رہے ہو؟ کھیلی رہے ہیں۔ کھیلی رہے ہو؟ ہاں۔ کس نال؟ مٹی نال؟ جی۔ چاچا، بچکلاں اپنیاں بنائیاں نے کہہ؟ بچکلاں جی۔ اور سناؤ۔ بس بچکلاں۔ کیا نام ہے ہمارے چاچے نا؟ اعظم۔ کیا جاسو؟ ٹون جی۔ ٹون جو۔ کوئی چاچا مچھی لگی کونی؟ نہیں، نہیں۔ کونی؟ آئے۔ چاچا، میں تاں آخنا تساں فارمی بچکلاں آندیاں آں۔ اس اگر بچکلے بڑی مچھی نہ اچھا تاں فیر میں مچھی ڈبی تے مری جائے اتھے پانیاں وچ۔ اور پاپا، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کہہ لائے سو؟ بس مندے لوگ ہیں۔ اچھا، کہہ کم کری رہے ہو؟ بس ایہہ تاں جی مچھی پونی ہے، تھوڑیاں پونیاں نال۔ ٹھیک ہے، لگنی ہے کونی؟ ایہہ لبھنے جلے ہونے۔ اج پہلی باری آئے ہو یا روز ہی اچھنے ہو؟ بس جی، گزارا ہی کرنے پے ہیں۔ اچھا جی، چاچا اتھا گزارا کرنا ہے، باقی اوہ پار تساں تکو، ساڑے چاچا ہور جائی رہے چپیاں آلی کشتی پر۔ چپے میں چاچا ایسا مارنے نا، ایسا مارنے نا، ایسا موٹر وی نہ چلنی ہے، نٹھی جانی پئی کشتی۔ تے باقی ہور نال تساں تکو، تساں نظر اچھنا ہوسی گھر، گھر سی یا سکول سی، حالات تاں سکولے آلے دسنے۔ اوہ وی اس ویلے پانیاں نے بالکل اندر ڈبیا ہویا۔ اوہ پار تساں تکو، تے اتھے وی اک کشتی آلے پاپا آلے، اوہ وی پانی اس نے چوں کڈنا پیا۔ باقی ایہہ پار تساں تکو نا محلہ جیہڑا ہے جی، ایہہ محلہ جیہڑا ہے جی، ایہہ اونہ راجگان ہے۔ اس نے بالکل نال اس ویلے پانی لگا، ایہہ ہن اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبنا پیا، اور پانی تھوڑا جہا اوپر چڑھیا نا، تاں ایہہ جیہڑا علاقہ ہے جی، گاؤں ہے نا، ایہہ منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ڈبی جاسی۔ باقی اوہ پاپا ہور جائی رہے، چاچا ہور جائی رہے، اوہ اتھوں عوام کی کڈنے آستے جائی رہے، انہاں کی اگے پچھے کوئی لاسن، سیف جگہ پر کھڑسن۔ اس آبادی سے تساں ادھر پار پھرو تے اوہ پار تساں نظر اچھنی ہوسی پہاڑی، اور اس پہاڑی پر اگر تساں تکو تے اتھا تساں نظر اچھنے ہوسن گھر، اوہ گھر جیہڑے ہیں جی، اوہ تے بالکل سیف ہے، کیاں کہ اوہ جیہڑے گھر ہیں جی، اوہ پہاڑی نے اپر ہے۔ اگر تساں گھر چیک کرو تے گھر جیڑے ہیں جی، او سارے یو کے آلیاں نے گھر ہے، ساریاں تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن کوٹھیاں۔ اتھوں تک تساں کی ایہا پتہ چلنا ہوسی نا، اے گھر جیڑے ہیں جی، او تے بالکل پانیاں نے کنارے ہے، کیونکہ اساں اس ویلے کھلتے ہوئے ہاں۔ دور تو دور ایہا کچھ پتہ لگنا ہونا ہے، کول جاؤ تو پھر پتہ لگنا ہے سسٹم ہے کیا ہے۔ گرائیں چوں نکلی تے اساں تھوڑے ہن اگے آئے ہاں جی، اتھا جی صورت حال ہے جی، او وی سیم ٹو سیم اسے طرح جسے اتھا سی۔ او بیک سائیڈ پر تساں تکنے سو ککراں بوٹا، او ککراں بوٹا جیڑا ہے جی، او دا لما پیا۔ بیک سائیڈ پر تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنا جی کھمبا، تے کھمبے نے اپر تساں تکو تے تساں کی نظر کونی اچھنیاں ہوسن تاراں۔ تاراں جیڑا ہے جی، او انہاں لاہی کھڑیاں، تے باقی نیچے اگر تساں سسٹم تکو، اے کھمبا جیڑا ہے نا جی، او وی لما پینا پیا۔ ادھر ادھر پھرو تے او پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی گھر، او گھر جیڑا ہے نا جی، او وی بالکل اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر ہے۔ اس گھرے کی تاں میکی کونی لگنا کہ اے گھر آباد ہے، کیونکہ جیڑی اس نی صورت حال ہے، دیوار شوار تے اس نی ٹھٹھی ہوئی ہے، تے باقی اے تساں تکو باڑیاں وچ ہے پانی کھلتا ہویا۔ اگے تساں کی بایا سی کہ منگلا ڈیم نے ایریے چ آئے جی مگرمچھ۔ او جو مگرمچھ سی نا جی، او ماڑے لئی ہی ایسی ہے۔ مذاق کری رہے ہیں جی، اے ہے لکڑی، اے ہن لکڑی کسے نی رڑھی تے اتھے آئی ہے۔ اے او منگلا ڈیم نے پانیاں وچ اس ویلے کھلتی ہے، ظاہر ہے انہاں گھر آلیاں نی ہوسی یا ہور کسے نی ہوسی۔ تے باقی اے سارے بوٹے اگر تساں تکو تے بوٹے جیڑے ہیں جی، او جڑوں باہر نکلی گئے، کیونکہ انہاں نیاں جڑاں جیڑیاں ہویاں سن، او پولیاں ہویاں سن، جس طرح اپروں جھلیا جھکھڑ، تے جھکھڑے فیر پٹی تے انہاں کی پرے ماریا۔ تے اے جیڑے بوٹے ہن جی، او وی بوٹے لمے پے ہوئے، نہ بڑا بوٹا بچیا تے نہ نکا بچیا۔ اے تساں تکی گھنو جی، بوٹے سارے جیڑے ہن جی، اتھے لمے پئی گئے۔ او پار تساں تکو، او گھر جیڑے ہن جی، او وی اونا رجگان نے۔ ادھر تساں تکو، ادھر تساں کی نظر اچھنے ہوسن اونا رجگان نے گھر۔ او گھر جیڑے ہن جی، او بالکل اس ویلے منگلا ڈیم نے پانیاں نے کنارے واقع ہے۔ اے تساں تکو کتنا بڑا بوٹا سی، اے وی اس ویلے ٹھٹھا ہویا ہے، جڑوں نکلتا ہے۔ جڑاں تساں تکی گھنو اس نیاں تے 8، 8 فٹ جڑاں ہیاں، او وی اس ویلے باہر نکلی تے آئیاں ہویاں۔ اتنا تیز جھکھڑ جھلیا کہ اے بوٹا کتنا طاقتور بوٹا سی کہ جھکھڑے نے اگے اے بوٹا وی نہ کھلی سکیا، او وی اس ویلے لما پیا ہویا ہے۔ تے باقی اتھا پتہ اس طرح چلنا کہ ٹریکٹراں نا، ٹرالیاں نا تے مشیناں نا میلہ لگا ہویا ہے۔ اے صورت حال تکی نا پتہ میں اس طرح چلنا پیا نا کہ اتھا خان حضرات ہی رہنے ہوسن ساڑے، کیونکہ ٹریکٹر ٹرالیاں نے جو شوقین ہے نا جی، او ساڑے خان حضرات ہی ہے۔ تے باقی اساں اس ویلے ہن بالکل منگلا ڈیم نے کنارے آئی گئے، او پار پانی ہے۔ اے تساں تکو پانی، تے پانیاں نال اے گھر اس ویلے واقع ہے۔ ادھر گھر اے وی پانیاں نال بالکل واقع ہے۔ تے او جیڑے پار گھر ہے نا جی، او وی پانیاں نال ہے۔ اساں ڈڈیال نے جس علاقے چ وی گئے ہاں جی، کوئی ایسا دیہات، گاؤں نہیں بچیا جیڑا اس منگلا ڈیم نے پانیاں سوں متاثر نہ ہویا ہووے۔ سارے گاؤں دیہات جیڑے ہن جی، او منگلا ڈیم نے پانیاں سوں متاثر ہوئے۔ اونا رجگان رہنا سی، اتھے اساں آئے ہاں، اے وی چیک کیتا، اے وی جیڑا علاقہ ہے نا، اے وی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اساں گرائیں سوں باہر نکلی آئے ہاں تے اس ویلے آئی گئے ہاں جی مین روڈ اونا رجگان سٹارٹنگ پوائنٹ پر۔ اتھا تک تساں تکو منگلا ڈیم نا پانی پہنچی ہے، تے باقی اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی باؤنڈری لائن۔ اتھا تساں تکو، تساں ہر طرف بوٹے ہی بوٹے نظر اچھنے ہوسن۔ اے نال اگر تساں تکو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی بہت ہی پرانا اور قدیم کھوہ۔ اے جیڑا کھوہ ہے نا جی، اے اتھا پورے علاقے گرائیں کی جیڑا ہے نا جی، او پانی سپلائی کرنا سی۔ اج کل اے آپو ہی ویران پیا ہویا، اس نا آپو جا پانی ہے نا، او تاں ختم ہوئی گیا۔ باقی جا پانی ہے نا جی، او سارا منگلا ڈیم نا اس ویلے اس نے اندر پیا ہویا۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، تساں کی پار نظر اچھنی ہوسی دربار۔ اے ہن دربار کس نی ہے، اے ذرا اساں اس نے اندر جاساں تے فیر ہی پتہ لگسی۔ تے اس نا جا گیٹ ہے نا جی، او اے دا ہے، اسی کھولنے آں اساں تے اس نے اندر اساں انٹری مارنے آں۔ تے اے پوڑیاں تساں تکو، اے پوڑیاں اتھے ہیاں۔ تے باقی آ تساں تکو، تساں نظر اچھنیاں ہوسن قبراں۔ تے قبراں جیڑیاں اتھے ہے جی، او چار ہیاں، گلاب بیگم، الف خان، محمد عالم، سردار بیگم۔ اور اے جیڑیاں قبراں ہے نا جی، اے 1975، 83، 78 نی ہیاں۔ تے باقی تساں اگر دربار تکو، دربار جیڑی ہے نا جی، او تے کافی پرانی ہے، اور اس نے پر تساں رنگ تکو، رنگ جیڑا کیتا گیا نا، او تے نیا۔ تے باقی تساں تکنے سو، تساں نظر اچھنی ہوسی پانیاں نی ٹینکی۔ اے اتھا پانی جیڑا ہے نا جی، اے پینے آستے۔ باقی اے دا اگر کوئی راتی بندہ اچھے، او اتھوں لائٹ جلائے اور اتھا روشنی کری نا اس دربار نے اندر جائی سکنا۔ باقی تساں تکنے سو، تساں اتھا اک قبر مبارک نظر اچھنی ہوسی۔ تے باقی اے تساں تکو دروازہ، اساں اتھوں جلنے آں اندر۔ اتھے اگر تساں تکو، تاں تساں کی ہک قبر مبارک نظر نہیں اچھن گی۔ اتھے تساں کی پنج قبراں نظر اچھنیاں ہوسن۔ باقی اتھے اس نے پر تساں تکو کلمے آلیاں چادراں پیاں۔ باقی اے تساں تکو عوام جس منتاں سکھیاں ہوسن، انہاں نے کلے مالاں شالاں جیڑیاں ہیں، او اتھے پھلاہی نے بوٹے اپر ٹنگیاں۔ تے باقی اے تساں تکو، تے تساں کی نظر اچھنے ہوسن دیے دھخائے ہوئے نے۔ دیا جیڑا ہے نا جی، او تے اے دا نیچے، جیڑا اتھا کوئی آیا اس وقت ہے۔ تے باقی اے اگر تساں نظر اچھنیاں ہوسن اگربتیاں، اگربتیاں نال تساں تکو، تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی باکس چندے آلا۔ اگر کوئی بندہ چندہ شندہ باہنا چاہے، او اتھوں چندہ پائی سکنا۔ اس واسطے سوراخ جیہڑا ہے نا جی، او اے دا ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو اے لگا ہویا تالا، تالا جیہڑا ہے لگا ہویا نا جی، او دا بڑا ہیوی لگا ہویا ہے۔ تے باقی سائیڈاں اگر تساں تکو، تساں نظر اچھنی ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ۔ اے سجاوٹ اس ویلے ماند پئی ہوئی ہے، کیونکہ سجاوٹ جیہڑی ہے نا جی، او پرانی ہوئی گئی ہے۔ اساں ہن نکلتے ہیں دربار سوں باہر، تے باہر اگر تساں ویو تکو، ویو جیہڑا ہے نا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ادھروں تساں منگلا ڈیم نا ایریا نظر اچھسی، تے اے دربار ہے جی، اے اس نے کنارے واقع ہے۔ اساں دربار سوں نکلی آئے ہاں تے اس ویلے آئی گئے ہاں جی باہر مین روڈ پر، جتھے اساں کھلایا سی موٹر سائیکل۔ تے موٹر سائیکل وی انتظار کرنا ہے، جنیا بہو موٹر سائیکل پر، جلو گھر۔ اے جا ککراں بوٹا ہے نا جی، اے وی لما پیا ہویا۔ اساں کی اتھا جیہڑے سارے بوٹے ملے نا، او سارے ہی لمے پے، پتہ نہیں کیاں پریشان ہے یا کیا۔ منگلا جیہڑا ڈیم نا آخری حد ہے نا جی، او اے ہی آئی نے۔ تے پار اتھوں جاؤ تے تساں کی اگے مین روڈ نظر اچھسی، تے مین روڈ نے کول تقریباً پانی جانا ہے۔ تے اس نی جیہڑی انٹری پوائنٹ ہے نا جی، او مین روڈ نال ہی ہے۔ اتھا وی تساں کی نظر اچھنا ہونا ہے بورڈ لگا اونا رجگان۔ اتھا تک باقی تساں تکو، تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن بلاں، اے بلاں جیہڑے ہیں نا جی، او وی نیچے لمیاں ہی پیاں۔ تے باقی ہن نھیرا شیرا کافی پینا جانا۔ اساں جسلے اوپرے علاقے چ جانے آں تے اتھا اساں کی لگنا ڈر، جسلے نھیرا پئی جانا خاص کری، تے فیر اساں نسنے آں گھرے آلی سائیڈ۔ تے میں نھیرا پینے سے پہلے ہی اساں نسی جلاں گھرے آلی سائیڈ۔ اے نہ کوئی چڑیل، کوئی جن نکلی اچھے، ویسے جنے آئے تے اے چڑیلاں جناں سوتے تے پڑی ہے۔ فیر وی میں نسی جلو، اے نہ انہاں نے مگر ہی پئی جان، او حاوی ہون تے اے لو ہون۔ تے چلو، تساں اگلی ویڈیو وچ ملساں۔ تے کہ نیا سانوں اجازت، دعائیں سانوں خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔